还不要来着？ 哎，还来老子。 快吃，快吃。打开了，打开了，好得了，打开了。你到埃及去中饭哈？这里啊，你那弄到头奔到娘家，我黑个啊，我黑个，快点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 ，你到儿子先进来个。 少你这 个。再来，再来，再来。 你到菜不吃，我来吃。 头屁股怎么是带来吃帮我，哎的？ 嗯，啥人吃屁股？没人也想吃屁股。 别吃这里个后裔啊。 这个油啊，白吃个，熏更难吃。 还别啊，也不能去领肉干，没人拿来吃讲，哎，不说的干，拿说的讲，不生子吃过粮，哪来生？苏州闲话，儿童，侬哪讲个？ 儿童哎。 侬讲个是儿童。 我勿晓得，我勿参与。 哎，对，人家听了，儿童。 谢谢啊，侬啥上得啦，今朝？ 侬二等二了。 那么我再问侬一个字呢，苏州闲话20，侬哪读个？20。 20也有。 侬听哪哈些了呀？ 那个硬不来个。 哎，那你只送过哈？ 送我是更加吃得快点。 谢谢，那也是一只头家。 正好侪是头鸡不能。 那，我不吃，侬吃，侬鸡帮我侬吃，我不吃我不吃，侬拿去拨我吃的家，侬自家勿吃。搿么侬还没来鸡帮我啥吃家？ 我勿，我自吃鸡上一口侪是头。 啊，侬侪是拿先进到来娘个。 眼睛鸡上侪是头。 然后这个哪吃你讲不听呢？啥个道理呢？ 因为2000块眼睛还凶，啊，这个有的放矢。 差勿多个，差勿多个。 哎，happy来讲，也差勿多了。 Happy，勿是happy，侬哪搿能容易背个啦？还有三个头了，快点呢！哎，侬寻只拨happy吃。 我寻拨happy是没动的，我寻拨侬吃有动的。 本来是要拨happy吃个，都勿许，再剁脱。 啥人要剁脱？ 你们来吃。 啥人都是啥人吃，来一只我来，来一只吃。啊，对了，信是不信？规矩要得，侬尾巴，下趟再吃尾巴。 我再问侬个苏州闲话，一二三，侬哪读个苏州闲话？ 苏州闲话叫一二三。 天然乌鸡来着。 那个让乌鸡自家去寻。 哈嘛，侬哈多啊，侬像哈个同意。 昨日婆家吃夜饭，今朝一个来在出发，排练节目，排练个地方到着，标准个城乡交步，铺子落索个电梯也寻勿着。哦，像只观光电梯，啊，那定心着，寻着组织着。侬看，侬看。哦，埃个是来世啊，还是来埃搭开店便宜啊？哦，啥个地方？一吓得嘞。哦，埃搭啊，服务知青，服务民生，服务社会，等下分开来，黑不落脱。哟，两只，来世头一个来，队长也来着，学生子还分来了，也还9点钟。啊，你们好，你们好，你们好。啊，好好好好好。一个个姗姗来迟。哎哟，侬还，哎，你这个人一点都不冷。哎，勿冷我，勿冷我。